मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, आजेर दाड़ो हापण द्वितीयोपदेश कांडम 29मो हांसो अन 30मो हांसे मारी खबरीउने ध्यान करेन जारीचा। देवेरी वातीउने आचो ध्यान रकाडन सांभळो। यहोवा देव होरेबुमा इस्राएलेती किदो जोको करारज कोनी, मोयाब मलकेमा मोशान हक दिनो जोको करारी वाते येज। इस्राएलुन सेन बलान मोशा को, तम देखते रो जना यहोवा देव इजिप्तमा फरो राजेने, ओर सेवकेन सेने, ओर से जनेमने कांय किदोको सोच करो। देव किदो जोको ओर मोटो अचमकळाने, विचित्र कामेवने तम आंकीती दिटे। कांय आजेर दाड़े लगू तम यहोवा देवे माहिती ग्रहण करलेर दल्लेने, देकेर आंकीने, सामळेर कानेने पाये कोनी। 40 वरस म तमेन अडबीमा चलायो, हनु 40 वरस चलायो तोई तम तमार देव छजोको यहोवा मज कन मालम करलोचो कन केलदो। तमार लत्ता कपड़ा तमार जीवड़ार उंपर जून वे कोनी, तमार टांगे मार चेपलू जून वे कोनी, तम बोटी खादे कोनी, अंगुरे रस पिदे कोनी। हापण उंपरे सीहोन, ओगु कन कजोको दी राज उंपरा आताणी आये जना हापण उंदेन हत्या किदे। हनु हत्या करन उंदेर मलकेने हापण साम फेरलिदे। हनु फेरलिदे जोको ओ जमीने, ओ मलकेने रूबेनियुलने, गादिनियुलने, मनस्सैर आदो गोत्रमेने उंदेर वजुन दिने। जेर वासु तम करो जोको से सदा आचो वजुं ए करारेर वातीउन चालनो। मार प्रेमेर ग्वार भाईबंदो, मोशा भक्तिदार नवो पीढ़ी वाळेन किदो जोको चारमो बोधा ईज। होरेब गटलार उंपरज 10 हकमेने मोशा लिदो। एनज मोशार धर्मशास्त्रम कन कचे। दपण अबे अत कांयको देव पालेस्तीनार जमीर करारेने प्रचार करतो छे। इस्राएलियुल वाग्दान जमीमा जाव कोनी जेर आंगे देव छजोको प्रभु ए करारेर खबरेने उंदेन समळातो छे। ए करारेने अबे सामळ जोको से सदा मोट्यारज, नवो पीढ़ी वाळज। जून पीढ़ी वाळ से सदा नास वेगे। उंदेमा यहोशुवा, कालेब दोईज रेगे। देव कतरा अचमकळान करन दिकाळो तोई जन ग्रहण करलिदे कोनी, मालम करलिदे कोनी, समझ किदे कोनी। जेर वासुज यशया भक्तिदार कतराईको हाई किदो, झुरो। रोमा पत्रिका 11मो हांसो 8मो हारीमा पौलुस सदा एज बोजान मालम किदो। देव उंदेर दल्लेनन मन्नेनन सुस्ती जूं किदो। अबे लगु सदा वो आंकीती देख सके कोनी, कानेती सांभळी सके कोनी जूं छ कन बाइबलेमा लकान छे। एक दाड़ न तोई एक दाड़े उंदेर दल बदलावणी करलेन ग्रहण करलच कांयको कन देव कुंतरो छे। जेर वासु जन उंदेर आंकीने कानेने काड़नो, देव कृपा दचे। जन से आचो खबरेने आचो सामळनो, ग्रहण करनो। देवेरी वाते सामळरेचां कतो सत्यन हापण मालम करलेनो। सासो देवेर भक्तिमा बंचु करनो कन कजोकोज देवेर मोट कुंत वेंछे। देवेर वात हर एक आदमीर जीवनेमा काम करचे। देवेती छजोको आचो जोड़ा तुड़गो जेर वासुज आदमी सत्यने ग्रहण करलेरो कोनी। लपण आदमी देवेर वातेन सामळन तोई सत्यन मालम करलेन आदमी देखणो। देव इस्राएलने 40 वरस अडबी माकेन चलान पाळो, उंदेने कपड़ा दिनो। ई से देखताणी इस्राएलियुल सासो देवेर भक्तिमा चालनो। देव इस्राएल वच्चला कतराईको अचमकळान किदो। अडबीमा फरु किदे जना हनु देवेर अचमकळान देखताणी सदा ओन विश्वास किदे कोनी। हनु कांय वासे विश्वास किदे कोनी कतो उंदेर दल देवेती विरोध वेंछे। आदमीरो दल पापेर विषमेती भरान छे, मोट रोगेती भरान छे। जेर वासु आदमी सासो देवेर भक्तिमा चालेने चालरो कोनी जूं वेई जारो छे। रोमा पत्रिका 8मो हांसो 7-8 हारी, मनक्यार गुण कुंत जूं एक चालतो वो देवेर दुश्मन वे जावचे। कसन कतो वो देवेर धर्मे हेटे नवेनी, नव सकेनी। मनक्यार गुण हेटे नवे वाळो देवेन कुसी करेनी। मार प्रेमेर ग्वार भिया, बाई, भाई, भ्यान, तू मनक्यार गुणेर हेटे रेन बंचरो वस्तु देवेन कुसी कर सकेनी कन ये वक्ते पर तू मालम करलेन, देवेर भक्तिमा चालेने, देवेर गुण हेटे आयने आजरे दाड़ोती सरू कर, जना देव तोने कतराईको घणो आशीष दचे। इस्राएलियुल 15 शेंकड़ा वरस धर्मशास्त्रमेर हेटे रे, बंचे। हनु रजको इंदुन देव कतराईको आचो परकन दिटो। हनु देव दिटो जना बार पड़ो जोको कांय कतो, मालम वजोको सत कांय कतो, मनक्यार गुण, मनक्यार गुणे वाळो देवेन कुसी करेनी, ओर वंगाईनी। जेरवासु मोशा भक्तिदार चालगो जको चरित्राने, आदमीर गुणेने नवो पीढ़ी वाळेने हरदे कर्रो छे, मालम कर्रो छे। देवेर प्रेमा उंदेर उपर कतरा मोटो वेन छको कळानावजु मोशा भक्तिदार बोधा कर्रो छे। पालिस्तीनार करार उंदेन वळख पचाणी कर्रो छे। अब साम्भळो द्वितीयोपदेश कांडम 29मो हंसो 10मो हरिती। तम से आज तमार देव छजको यहोवा देवेर अंगणीमा हुबरेन छो। ऊ तार वडबुड छजको अब्राहम, इस्साक, याकोबेती स्वागन किदो। आज तमेने ओर कास जनमेर नई नियम करलीदो। ओर करारेर स्वागनेमा तम से हंसो पावणो कन कुंतरो छे। तमेमा मोट छजको, तमार गोत्रमे वाळ, तमार मोट आदमी, तमार नायक, तमार छिचाबर, तमार बीरे, तमार शारेमा छजको परदेशी वाळ, लकड़ी काटे वाळ, पाणी डोरे वाळ, इस्राएलमा छजको हर एक अत छे। आजेर दाड़ो अते हापणेती छेनी जको सदा ये करारेर स्वागने छाज छे। हापण इजिप्ट मलकेमा कुकन वसन रेको, वो जनमेर वच्चेती हापण कुकन लंगन आयको तम ओळखो छो। उंदेर खराब काम लकड़ीती, भाटाती, रूपेती, सोनेती करमेले जको उंदेर मूर्तिउने तम देखन छो काई? आज ई करार तमाती कर्रो छु कतो, एरवड़ीती तम परल देव देवताउने पूजा करेर छेनी, उंदेने धोकेर छेनी। हनु कुणी देवे ढैंती डगर जावजको माटी वतो काई, टांडरी वतो काई, कटमाळ वतो काई, गोत्रीमे वतो काई, आज तमार वच्च रेर छेनी। मोतेन छाज जको खराब कुणसी सदा तमामा रेर छेनी। वन देव माफ करेनी। ओर उम्प्र यहोवा देवेर रीस भारी जोरेती आवच। ये ग्रंथेमा लखान छजको से सरापे वन लागच, ओर उम्प्र जावच। ओरो नाम असमान हेट नरजु लुवा जावच। इस्राएलेर से गोत्रे मायंती यहोवा देव वन नाळी करच। ये ग्रंथेमा लखान छजको करारेर सरापेर वड़ीती वन कीड़ आवच। जना से जन यहोवा देवेर रीसेने कारण कांयको कन सोच करच। तमार पीड़ीर पचे घणदूर मलकेती आवजको परदेशी वाळ, से जनमे वाळ, वो मलके रोग बीमारीन देखन यहोवा देव वो रीसेर वड़ीती नास किदोजको सोदोमा, गोमोरा, आदमा, सेबीयुमेर नई वो सारी मलक गंधकमेर वड़ीती, नूणेर वड़ीती खराब वेन रच। वत कांई रेनी, ओमा कांई पाचेनी। कुणसी तरकारी भाजीर मलका वत हुगेनी। इसे देखेवाळ केलच, उंदेर वडबुड़ेर देव छजको यहोवा इजिप्ट मलके माईती उंदेन लायजेर पचे, देव उंदेती किदोजको करारने वो छेटी करनाके, माने कोनी। उंदेन मालम छेनीजको परल जातिवुर देव देवतावुन पूजा करन, उंदेन नमस्कार किदे, धोके। जेरवासुज यहोवा देवेर रीस इंदुर उम्प्र हनु उतरन आयो। ये सरापे सेने ये मलकेर उम्प्र ऊज लायो। यहोवा देव ओर मोटो रीसेती उंदेन दिनोजको उंदेर मलके माईती उंदेन बार भड़का देन परल मलकेउन हवाल किदो। द्वितीयोपदेश कांडम 29मो हंसो 29मो हरिने रा जतनेती साम्भळो। मर्मेमी कतो आंटीमा छजको खबरे हापणो देव छजको यहोवार वड़ी छजको वेंछे। हापण ये धर्मशास्त्रमेर वातेउन सेने मानताणी चालू करांजू मालम वेताणी छे। हर घड़ी ये वाते हापणने, हापण वेलेने छाजको वेंछे। मार प्रेमेर ग्वार भाई भेनो, पालिस्तीनार करार कुणसी कांई शरत छेनीजको वेंछे। इस्राएल्युल देवेर वातेमा नव्वन रजतरा दाड़ वागदान मलकेमा उंदेने कांई हाई छेनीजू रच। वात माने कोनी कतो उंदेने कांई वचको देव आंगज उंदेने मालम कर्रो छे। ई करारे फळ देणो कतो इस्राएल्युल नव्वन रेणो, देवेर वात मानताणी चालणो। हनुज आपण सदा देवेर वातेन साम्भळन मानताणी चालांतो आपणने कतराईको असीज छे। देव देरजको असीजने आदमी ओर हातेती ऊज गमालेन कांई छेनीजू वेजारो छे। आदमी उठ परभातीन देवेने हरदे लायेरो छोड़ देन ये जगेर वड़ीती सोच कर्रो छे। मार प्रेमेर ग्वार भाई भेनो, देवेर विश्वासेमा आचो भक्तिती रेताणी चालो। देवेमा विश्वास रकाड़न ओर उम्प्र तरपन रो। देव तमेन असमान घणो आशीष दच। देव कोजू इस्राएल्युल देवेर वातेन माने कोनी। उंदेर मलक हरप वेगो। घणदूर मलके वाळ आताणी ई मलक कांई वासा हनु नास वेगो कन मालम करलीदे। दुश्मण व्यारी आताणी इंदुर शारेउने, झाड़ेउने नास करनाके, सारी मलकेने बीड़ जमीर नई करनाकन छोड़े। मार प्रेमेर ग्वार भाई भेनो, देवेर सराप आदमीर उम्प्रज कोनी, वो वसन रजको जमीर उम्प्र सदा आवच। ये जमीर बारेमा देव आंगज को, ई जमी आजेर दाड़े लगु हनुज छे। इस्राएल्युल देवेर वातेमा नवन ओर हकमेन मानताणी चालतोज उंदेन अस्मान घणो असीज अंधान छे। न तो सरापे, भावटी, दुख, रोवणी, वेला, गोसा छे। अब सामळो, द्वितीयोपदेश कांडम 30मो हांसेमारी खबरेउने। ये हांसेमा सारी पालेस्तीनार करार छे, इस्राएलेती देव करलिदो जको करारज। अगडीर दिहारीने आचो सामळो। आज तोने समळायो जको ये से खबरेउने कतो, असीज सराप तार उंप्र आवजेर पचे तार देव छ जको यहोवा तोने भड़का दिनो जको से जनेर वचे, उंदेने हरदे लान तार देव छ जको यहोवार साम फरन, आज म तोने हक देरो जको सोगळीर वडीती, तार पूरो दल्लेती, तारो पूरो आत्माती, ओर वातेने तू तार संतानेवाळ सामळो तो, तार देव छ जको यहोवा खाणामा छ जको तमने फरहाटो लावचे। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, अता देव सात वागदानेने कररो छे। इंदुने कांई शरते छेनी। इस्राएल्युल से जातीर वचला छीदम छादम वचे। बगर विश्वासी वेन देवेमा न नवन रेरो इंदुमा दिकावतो, देव इंदुने बार भड़का दचे। देव इस्राएलेर उंप्रे कतराईको वरो कृपान दिकाड़रो छे। देव इस्राएलेने फरहाटो उंदेर मलकेन लेन लावजेर पचे देवेर वात मानताणी वरमा नवन रेणो। इस्राएलेने देव एक जागे गोळा करचे। ऊ तमार उंप्रे करुणा दिकाड़न, तमार देव छ जको यहोवा कुण जागेर वचे तमने भड़का दिनो को फरहाटो उंदे माईती तमने गोळा करन लावचे। उंदेर मेसिया फरहाटो आवचे। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, येसु क्रिस्तु प्रभु दीमो हप्ता ये जगेन जल्दी आरो छे। ओ प्रवचन वात उजी चालो कोन्ती। ओ आवतोज ओ मलकेमा शांति जतन छे, जेताणु रेनी। द्वितीयोपदेश कांडम 30मो हांसो 4मो हारी, तमामा कुण रतोय, वो कत्त रतोय, वतेती तार देव छ जको यहोवा तमने गोळा करन हाटो लावचे। तार वडबुडेर वडी वो जको मलकेने तार देव छ जको यहोवा तोने पुंचाडचे। तू वने तार साम फेरलेची, ऊ तोने मेल करन तार वडबुडेती उजी अस्मान घणो करचे। ई 4मो वागदान, इस्राएल्युल उंदेर मलकेन फरहाटो उंदेर वजू करलचे। येने कांई शरते छेनी। देवेर जनुने गोळा करन वागदान जमीमा लावचे। तू बंचेर वासु तार पूरो दल्लेती, तार पूरो आत्माती, तार देव छ जको यहोवाने प्रेम करस जूं, वन तू नवन रस जूं, तार दल्लेने, तार वेलेर दल्लेने सुनता करचे। ईज वागदान यिर्मिया, होशिया ग्रंथेमा सदा लकान छे। इस्राएल्युने कुण दुश्मन छ को उंदेन देव नेव करचे। इस्राएल्युल फरहाटो आवचे, वो देवेर वातेमा नवन रचे। ई देवेरो मोटो कृपा वेताणी छे। उंदेर दुश्मनेने देवज नास करचे। द्वितीयोपदेश कांडम 30मो हांसो 8मो हारी, तम हाटो आन यहोवा देवेर वात सामळन, म आज तोन हक देरो जको वर हकमेने सेन मानलेची। इस्राएलेने भरपूरो असीज आवचे। तार देव छ जको यहोवा तार हातेर से कामेमा, तार पेटेर फळेउमा, तार गावडी गोदामा, तार जमीर पंटा पसलेमा तोन मेल व जूं तोन अस्मान घणो करचे। ये धर्मशास्त्रेमा लकान छ जको वर हकमेने, वर नियमेने तू सामळन, तार देव छ जको यहोवार वात सामळन, तार पूरो दल्लेती, तार पूरो आत्माती, तार देव छ जको यहोवार साम फरस जना, यहोवा देव तार वडबुडेर वडीती रेताणी आनंद पाव जूं तोन मेल करेर वासु तार वडी खुशी करन तार साम फरचे। अता आपणे एक सवाल समनक आवचे। ऊ सवाल कांई कतो, ये इस्राएल्युल छीदम छादम वेन फरहाटो उंदेर मलकेने कन्ना आवच कन? एर जवाब एकज एक, वो देवेर वातेने मानताणी देवेमा नवन र जनाज फरहाटो आवचे। हनु देवेमा न नवजूं फरहाटो आवतोय उंदेने वो मलकेमा कांई असीज रेनी। देवज उंदेने गोळा करचे। ई चालेन जारो जको प्रवचन वात वेन छे। देव उंदेने फरहाटो उंदेर मलकेमा गोळा कर जना देवेर प्रवचन वात चाल जाचे। द्वितीयोपदेश कांडम 30मो हांसो 11मो हारीती 14मो हारी लगु, आज म तोन हक देरो जको ये धर्मेने ग्रहण करलेरो कांई को भारी काटो कोनी, घणमेरो कोनी, वस्मानमा छ जको कोनी। वन हापण मानलां जूं कुणी सदा समदर लंगन हापण नई वन लेन आईनी कन तू केलेर छेनी। ऊ समदरे परलेवडी छ जको कोनी। तू वने मान लेन आचार करेने ओ वात तोने अस्मान ढैंसी छे, तार दल्लेमा तार वात छे। देवेर हक्कम हमेन मालम छेनी कन इस्राएल केन वकत छेनी भाई बंधो, ओ से उंदे ढैंसी छे, ओ से कतो देवेरी वाते से सदा इस्राएल ढैंसी छे, देवेर वात, देवेर खबर इस्राएलेन मालम। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, आजेर दाड़ेमा हापण से वेताणी देवेर आचो खबरेन सामळरे छा। रक्षणा पायन तू स्वर्गलोकेन चढ़न जायरो सदा कांई भी छेनी, समुद्र लंगेरो कांई छेनी, रक्षणार आचो खबर इदेक अत्तज, अब्बज, तार ढैंसी, तार मुणागे आताणी छे। तू सामळो जको देवेरी वातेर उंपरे कांई करार करलेची को, ओर उंपरज तार रक्षणार जीवणो छे। देवेरी वाते सामळो जनाज येसु सासो असली देव कन मानलेताणी ओर भक्तिमा चालस तो धीर देवेरी वात तार कानेमा अटारो छे। रोमा पत्रिका 10मो हासो 6मो हारीती 10मो हारी ताणू छे जको ए वातेउन आचो सामळो। पण विश्वासेर कारण देवेती राजी वेर वात हनु छे। क्रिस्तुन हेट लायेन कुण स्वर्गलोकेन चढ़न जावे? क्रिस्तुन मरगे जेमायंती उंच लायेन हेटेर जागेमा कुण उतरन जावे? उ क जको ईज, देवेर खबर तार ढैं, तार होटे उंपरे, तार दल्लेमा छे। हम प्रचार करे जको विश्वासेर कारणेर खबर ऊज। येसु प्रभु कन तार होटेती ओपलेन, देव ओन मरगे जेमायंती वटाडो कन तार दल्लेमा विश्वास करलस तो तोन रक्षणा मळचे। कसन कतो हापण दल्लेती विश्वास करन देवेती राजी वेरे छा, हापण होटेती ओपलेन रक्षणा पालेरे छा। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, पौलु भक्तिदार अत्त पालिस्तीनार करारेमा छे जको प्रवचन वातेन लेताणी केरो छे। इस्राएलेती देव किदो जको करार ईज। लपण पौलु भक्तिदार विश्वास कन क जको नियतेर खबरेन केरो छे। ए वक्तेपरे यिर्मया ग्रंथ 24मो हासो 7मो हारी अन 31मो हासो 31मो हारीती 33मो हारी लगु हरदे करू छूं। ओ पूरो दल्लेती मार ढैं फरहाटो आव जना, ओ मार जन व जूं, म उंदेर देव वूं जूं, मज यहोवा देव कन वळकाणी करलेरो दल उंदेन दूचूं। इदेक, म इस्राएल वाळेती, यूदा वाळेती नवो करार करेर दाड़ चले आवचे। ओ इजिप्ट मलके मायंती उंदेन बलायेर वासु म उंदेर हात झल्लेर दाड़ो, म उंदेर वडबुड़ेती म किदो जको करारे सरीको कोनी। ए से दाड़ चालजेर पचे म इस्राएलेती, यूदा वाळेती कररो जको करार ईज। उंदेर मन्नेमा मार धर्मेर नियमेन रकाडूचूं, उंदेर दल्लेर उंपरे मार हकमेन लकूचूं। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, भूल जाओ मत, आपणो देव करारेरो देव वेताणी छे, आपण करारेर जन वेताणी छा। मार प्रेमेर ग्वार भाई बंधो, आजेर दाड़ो लगु उजी कोणी येसुन तमारो देव कन, प्रभु कन विश्वास किदे कोनी वतो, देव तमेन एक आचो वकत देरो छे। जमी अस्मान डगर जाव तोई, देवेरी वाते कन्नाई सदा नास वेनी, डगर जानी, ओर वात जरूर चालचे। देवेरी वात तार होटेर उंपर छे, तार ढैंसी छे। देवेर खबर सामळो जनाज सत्येन मालम करलेन सासो असली देव छे जको येसु क्रिस्तु प्रभुन, तोन पैदा किदो जको देवेन तारो देव कन, प्रभु कन मानलेताणी, तोन प्रेम कररो जको देवेन आजेर दाड़ेती विश्वास करलेन ओर भक्तिमा चाल। इस्राएल कूकन देवेर वातेउन मानताणी देवेर वातेमा नवन र जना उंदेन कूकन आशीष छ को, हनुज हापण सदा देवेर वातेउन सामळे जनाज देवेरी वाते सासो असली कन मानलेताणी ओर भक्तिमा चालां तो देव हापणेन कतराई को घणो आशीष दचे। आजेर दाड़ो तार करार कांई वेन छे? देवेर वातेमा आताणी, देवेर वातेउन सामळ जूं ओर भक्तिमा रेताणी बंचेन करार करलेची क, न तो येसु देवेर खबर मन चायनी कन दूर करलेन तार हातेती तूंज नासेमा जायेची को, ये दोई सदा तार हातेमा छे। तू ए वक्तेपरे कररो जको करारेर उंपरे तार आचो जीवणो छ कन मालम करलेन, तम करलेरे जको करार कांई वेन छ को, हमेन जरूर मालम करो। ए वक्तेपरे देवेरी वाते सामळे जको तमार सेर सात सोपत देवेर आशीष रिये। आमीन।